بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا رسول الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين في كل وقت وحين. Aytma d issma, i d aneɣ iḍeffan x tbadut n Tmaziɣt, neqqar-awem السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. U ntaḥḥab zzaywem ijj umur nneɣni g ijj n texrast d jdid zeg useddi-nwem Tfawt n wurawen. Taxrast n nnhar-a, aytma d issma, a days nsiwer x ijj n ḍḍahira intacaren aṭṭas di lmujtamaɛ-nneɣ. Ḍḍahira-ya qqaren-as ttacarrud, yeɛni iwdan-nni itɛicen di barra, wa ɣasen bu tudrin mani ɣa zedɣen. A nexẓar l'asbab d l'atar d lɛilaj n ḍḍahira-ya tanita, in ca Allahu taɛala, di texrast-a. Fa ḍfam akidneɣ x lfaqarat-nnes. Aḥenjir-nni, nniɣ-ak, wa ǧi bu d akluca. Taf tessned lqiṣṣat-nnes, ad trud. Lla, wa ɣari min ɣa gxraz zay sra zi lqissa-nnes. Yeɛni lmutacarrid, wa ixḍa bu ixf-nnes ad yiri d mutacarrid. Mant ddenb i ɣasen ɣa iḥenjan-nni imeẓẓyanen itafen ixf-nsen mmenḍan di zzenqet? A nexẓar mamec ɣa negg a nisi zeg ufus-nsen. Xseɣ a c-seqsiɣ, a ustad lɛellama, min iqqa ddin di ttacarrud. Aytma d issma, mamec tessnem, aqa-neɣ g ijj n lweqt iqseḥ aṭṭas. Ktan dayes iwdan iǧǧan d lfuqara d lmasakin, wa ufin mani ɣa zedɣen, ura min ɣa yaḍen, ura min ɣa ccen, yeɛni ijj n lɛadad d ameqqran. U manaya natija n waṭṭas n l'asbab, ɣa nẓar min baɛd in ca Allah min ɛnant l'asbab-a i zi ktan ipubriten, i zi ktan kadalika iwdan itɛicen di barra, u d wa d lmewḍuɛ n texrast-a i xef nessawar nnhar-a. Fa ḥetta di tmurt-nneɣ ktan aṭṭas, yeɛni lmucarradin neɣ lmutacarridin. Mi neqqar lmucarrad, yeɛni wa ǧi bu netta i yexsen, wa innama yufa ixf-nnes di lweḍɛiyya-nni, yufa ixf-nnes di barra, yufa ixf-nnes di ccariɛ, di zzenqet. Wa ɣas min ɣa yecc, wa ɣas wi das ɣa yethillan, wa ɣas mani ɣa yeṭṭes, wa ɣas wi xas ɣa yesseqsan, lianna ntaf dinni aṭṭas iḥenjan d imeẓẓyanen, lɛumur-nsen, yeɛni di lɛumur n fluris, ɛad d imeẓẓyanen, qasirin, rubbama ɣas 13, 14, 15 sna qell ktar, tɛerrḍen ixf-nsen i lxaṭar, tnusan di barra, mayemmi azzun ad kulan, neɣ qqaren-as azzun ad ḥaqen, yeɛni ɣawani rebḥar, ɣa tmura n midden. Yina i yazzun ad nɛaqen, neɣ ad ḥaqen, ad tafed msakin mamec-nni, a ten-tafed sadu iqumiya, neɣ a tafed tqɛaden g usɣun uɣarrabu, neɣ a tafed mani mma traḥed ɣa can tḥanet, neɣ ɣa can ufarran, neɣ ɣa can ssuq ad tesɣed can ḥajet, ad tafed tettan, azzun min ɣa ccen, ila ɣayri dalik. Fa tanita umi qqan ḍahirat ttacarrud. U wa ǧi bu iḥenjan imeẓẓyanen waha, mumkin ad naf zi lmutacarridin ḥetta iwdan iǧǧan d imeqqranen di rsnin. Bal aktar min dalik, ntaf ḥetta timɣarin, tiḥenjirin timeẓẓyanin, itnusan di barra, u kenniw tessnem zzenqet min dayes, tessnem lewḥuc intacan di lmujtamaɛ-nneɣ, arami nedwer nnhar-a nessawar x liɣtisab, nessawar x ḍawahir silbiyya xaṭira, nessawar x tuxuna, nessawar yeɛni x lǧaraim ituqiɛen. Fa ns'al Allah subḥanahu jalla wa ɛala, yeɛni, ad ifarrej x l'umma-ya, ad ifarrej x ipubriten-a itɛicen di barra. Wallah lɛaḍim, illa iteqqes wur-nneɣ, ttrunt tiṭṭawin-nneɣ, minni ɣa nẓar degga n lmaḍahir. U nniɣ bi anna ttacarrud, yeɛni, qqan-t i bnadem i wa yufin mani ɣa izdeɣ, neɣ wa yufi mani ɣa iɛic. Kadalika, ttacarrud mumkin ad yiri, ad t-nini i iwdan, matalan, iǧǧan d llaji'in. S l'asbab n lḥurub, neɣ yufa ixf-nnes di can tmurt nneɣni, neɣ waxxa ad yiri ɣa muweqqet, mani, matalan, yuqeɛ can zzilzal, taddat-nnes tewḍa, ad t-naf g ca uqiḍun, kada, fa ra d wanita itweḥsab zi lmucarradin. Min ɣa neccin, aytma d issma, a nexẓar mamec ɣa negg a nisi zeg ufus-nsen, lianna lislam-nneɣ, ddin-nneɣ, itamar-aneɣ bac a nthilla deg ipubriten, bac a nejbar rxwaḍar, bac a nisi zeg ufus n wenni iḥwajen, bac a nisi zeg ufus-nnes, in ca Allahu taɛala. Wa ten-ntejji ca mmenḍan, lianna nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mamec d aneɣ iqqar di lḥadit: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Aqa-c itmettal-aneɣ amecnaw ijj n kwarpu. Mari kka iqqes zzin neɣ ca ufus, neɣ ca uḍa, neɣ ɣa iccar. Ɣa can ḥajet tameẓẓyant di lǧasad-nnec, di rrimt-nnec teqqes-ac, kwarpu-nni iteqqes marra, yemkin ad teqqimed ǧiret tekmer mebla yiḍes. Mayemmi? Ɣa di can tḥebbuct tameẓẓyant deg uḍaḍ neɣ di tefdent. Ila ɣayri dalik. Fa yina d aytmaten-nneɣ, yina d l'aɛḍa di lǧasad-nneɣ, di lǧasad n l'umma, labud, in ca Allahu taɛala, ad asen-newc fus, bac a ten-nɛawen s min nzemmar. Aytma d issma, qqimem akidneɣ a nexẓar lmechad-a ttamtili issawaren x ḍḍahira-ya, u ad ɣawem d-nedwer in ca Allahu taɛala bac a nexẓar l'asbab, l'atar, lɛilaj, fa qqimem akidneɣ. الحقا، ماني تباركي الطوموبيل نش نهارا؟ ذي باركي، مايمي؟ لا، سقسيغ واها. بوركي ووفيغ شي بلاصة ديني، باش نمسك وحنجا ني ق يتيرين دين. مري يج ن بلاصة ق الشارع وصاصاغ ديني طوموبيل ينو. يناي، تسند القصة ن وحنجا ني ني وسين شي؟ أقيمن أيي يشمكان ذاسن تاويخ ني. وني يتمنضا دي سواد ديواه. ذاك روشا أتا تسند رقصة نس، تفترو ضد، وجي بو د يمطاون. الو غاري من غاك خرج زي سرا زي القصة، وخافي سبعدغ عبي مطاو. احنجا ني، نيغاك، وجي بو داك لوشا. مسكين توغا ذ امزيان، يوفا يخف نس يمنضا ق الشارع، غاس 7 سنين. والدين نس تشفن. صافي، من بعد يوفا يخف نس يج نوردا، يج نورديه. تو مساكا ق يمدوكار نس. ويوفا يخف نس قي الحالا يا. سما هيا ذ احنجا ثامين خي جموار يبان يد يتعجب ما تسور تخرج حد. نش وجي تعجب يركح. نش خزاغ غا يوذان ا ق يسمحن قي طاوا نسن. بدان شي كيسن، تفتر نس شوي داينيث. تفوز من داسن يوقع اميا، ورفقت عادي توقيع. ماشا رعيب امقران اش منضان طاوا نسن قي زنقث. أسيدي، نثنين داني خف نسن. ياك مش سيمنت نثني دي تعش يشمكان. واه. ماشا بوركي ووفين شي وي كيسن غا يرين ديني. مرة زاكسن سمحن داكسن والدين. تف تبعن ابريد ن سيدي ربي، تفوز من داسن يوقع اميا ي يحموشن ا. ماشا الغالب الله. من هيدا خصني شتابي. إيوا، مين دام غا ينيخ؟ سيدي ربي ديس ندغي غزال ورعب، مرة غاس من غا يق ذ يعاون ماين يلا. شي داك يم ستيلو ني عافاك. ثومة نغ يشنان، ممش نزرا ذي المشهد التمثيلي، مرة ذين وي يسمان ينا، قاناسن يشمكان نيخ شمكارا، يعني يج ن المصطلح يسنقص زي القيمة ن يوذان. ينا واخسن شا اذ يرين ذ يشمكان. نيثني واخسن شا اذ عيشن مانايا، توغا طواجان نيثني اذ عيشن يج ن توذاث خا زي ثانيتا، ومازال قا طواجان باش اذ عيشن يج ن توذاث خا زي ثانيتا، وخذوا في مثل تمنضان دي بارا، وا لا سخن، لأنه و غاسن بو ثاداث ماني غا ياحن اذ تشن، ذ ياضن نهار، يتياضن ثاروا نومي ختار، وان ق يجن لاباس خاسن. مارا ثوفيذ يعني يتنفح سولوسيون نيغ يتكشن المخدرات، سن ذيلا يتحاول ما أمكن باش اذ يتو شوية الهموم ذ المشاكل إ ذي يمغا، إ ذي يعيش، واخا وني وجي بو ذ الحل، وجي بو نتيش اسن العذر، ولكن يخص انازوخ الأسباب ذ امزوارو إ ثن يسيوضن غا مانايا. وا ممش تزريم، مرة ذين يني يخزان غا يوذان ا س يج ن نظرة ناقصة، ولكن الحمد لله المجتمع مازال ذايس يعني وي يخزان س النظرة ن الرحمث غا يوذان ا إ يزهجن فعلًا غاسن نخزا س يج ن نظرة رحيمة. ثم زي الأسباب إ د يظهان ذي المشهد التمثيلي أنه احنجا ني يامي توغا غاس 7 سنين يوفا يخف نس يمنضا ذي الزنقث. السبب من يعنى؟ السبب أنه توغا غاس باباس ذ يماس و تافقن بو مليح. يعني يجن زايسن على الأقل ويصبا شا خ ونغني، وكنيو ممش تسنم، ربدا الصبار يتيري خ يجن. فربما أتافذ يماس وتصبا شا، نيخ باباس ويصبا شا، نيخ س ثناين يذسن وا قين بو رحساب ي وحنجا ني د غا جن قبر اذ مرشن، ولا بد بنادم يخص اذ يق رحساب ق واجم تشوها باش اذ ربدا يجن الشهوان، يخ يجن nezwa ɛabira, wa innama ixess ad ifekkar di lmusteqbel, lmu'assasa nni ɣa ibna n zzawaj, d lmusteqbel n iḥenjan, min dasen ɣa imsan. Ma tzemmad ad tessecced, ad tessyaḍed, ad tesseɣad, ad tessiwḍed d aryazen bra lɛuqad nnafsiyya. Wa ǧi bu ɣa tmerced, menbeɛd ad ɣim ɣa mmi-c, niɣ ad tḥesded, niɣ ad tɛadid, niɣ ad tenḍad ɣa barra. Fa manaya xas twaḥesbed, lianna iḥenjan-a d ijjen lamana d tameqqrant, xas ntwaseqsa zzat i ifassen n Mulana subḥanahu jalla wa ɛala. Aṭṭas n yiwdan azzun lillah iḥenjan. Mercen, walakin wa asen-ikci Rebbi lɛalamin ca. Fa cek mara ikc-ic iḥenjan, qa ikc-ic ijjen nneɛmet d tameqqrant, ixess xas ɣa tcekkad. Min zi t ɣa tcekkad? Ad tcekkad, biṭabiɛat lḥal, s ttarbiya lḥasana, d rxar i daysen ɣa tegged, wa ǧi bu ad tenḍad ɣa barra, la qa ɣari ḍuruf qasiya. Rumi ɣa-k ḍuruf qasiya, wa mrec zeg umezwar, lianna nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam itweṣṣa ccabab di lḥadit, min iqqar: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء. Mara wa tzemmad, yaɛni, wa ɣa-k bu lba'a, wa ɣa-k bu lqudra, ẓumm, a uma iɛizzen, walakin wa tsebbeb ca di lkaritha, neɣ di lkawarith i ɣa isebben, yaɛni, di lmacakil timeqqranin i lmujtamaɛ-nneɣ. Neccin nazzu cabab i ɣa ijahden fi sabil Llah taɛala, s lɛilm, s ddin, s laxlaq, ad ssiwḍen tabrat-a n ṛṛeḥmet n Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣer lɛalamin, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wa ǧi winni ɣa immenḍan di ccariɛ, yaɛni, ɣa d yirin ɛala neɣ d lɛib' ɛla lmujtamaɛ. Kadalika, bra ssabab n ṭṭalaq, dinni asbab nneɣni, zzay-sen lfaqer. Ad tafed bnadem d pubri, ɣas ḍuruf ijtimaɛiyya qesḥent, wa izemma ad ig taddart, wa ɣas min ɣa icc ura min ɣa isew, wa ɣas bu maṣarif ssakan, wa ɣas min zi ixelleṣ aman, tfawt, ila ɣayri dalika, fa itaf ixef-nnes di zzenqet. Kadalika zi lasbab lbiṭala, ad tafed rxedmet walu. Iwdan ɣrin, ɣasen cawahid ɛulya, tafed rxedmet walu. Fa lbiṭala-ya tanita tejja iwdan bac ad mmenḍan di ccawariɛ. Yaɛni, rubbama bnadem itiri ixeddem, walakin usint-id ca n ḍuruf qahira. Matalan, mecnaw ca n ljaiḥa, ca n lvirus intacar di lɛalam marra. Fa tenqeḍaɛ, yaɛni, tbedd rxedmet-nni, wa itaf min ɣa ixdem, tenqeḍaɛ xas arẓeq-nni. Fa wanita itaf ixef-nnes di barra, lianna dinni iwdan ixeddem s 100 duru neɣ 200 duru i nnha, min as ɣa teg? Kadalika zi lasbab, lɛunf lmenzili. Ad tafed amenɣi di taddart, wa ǧin bu mliḥ, aryaz d temɣart, kada. Lɛunf-nni i itejja iḥenjan ad awren ɣa barra, trakkʷaren zi rhemm, tmellan ixef-nsen. Dinni asbab nneɣni mecnaw lamraḍ, liɛaqat ljasadiyya. Lḥaqiqa asbab kathira, wa ad xeṣṣen ca n lweqt bac ad xasen nessiwer marra. Fa ad nektafa s manaya di lfeqra-ya, ad nesḥess i iseqsan n yaytma-tneɣ, wa ad ɣa-wem nedwer, in ca Llah taɛala. Tacerrud d ijj n ḍḍahira-nni iǧǧan aṭṭas di lmujtamaɛ-nneɣ lmeɣribi. Lwalidin msefraqen gu jar-asen, iḥenjan traḥen d ḍḍaḥiyya, u dinni lɛeks nneɣni, dinni lwalidin ra nihni, tirin iḥenjan-nsen ra nihni ɣasen aṭṭas n lmes'uliyya, semmḥen di lwalidin-nsen. Yaɛni, lmutacerrid wa ixḍa bu ixef-nnes ad yiri mutacerrid. Nta wa ixḍa bu ixef-nnes ad yiri mutacerrid, dinna aṭṭas n ḍḍuruf, mumkin ɛailiyya, niɣ mumkin ad yiri d muɛaq, niɣ ɣas ca n rehrac, wa tzemmar familiya-nnes a xas tṣarf, yaɛni, ksin-t ssenḍan-t gi zzenqet, yaɛni, ttawin-t ɣer ijj n lɛalam, nta ɛad tuɣa d ameẓyan. Iffeɣ, yaɛni, gar lweqt-nni itraḥ ɣer imucan niɣ d imesrayin weɛrent, yaɛni, irannu, ijj n lḥala nnefsiyya iǧǧa ɣas, igi iǧǧa nta, yaɛni, masalan, itiri gi lḥayat-ines, mana haqa-t i d as-iqqar uzeǧif-ines ad as-t-ig. Masalan, itiri nta issen min ɣa ig am lmuxeddirat niɣ marra mana inni. Izmer a itɛarreḍ i liɣtisab, izmer a itɛarreḍ, ixis linsan, ixsent ljemɛiyat, ixis imesmunin ad ɛawnen tina. Rad neccin mes'ulin x lḥala-ya x ntwari lmutacerridin. U d ir ɛawed mes'uliyya n ddawla, ddawla rad nettat ɣas mes'uliyya tameqqrant, minzi ixis a asen-tweffar, yaɛni, sbiṭarat, ixis a asen-tweffar imucan mani ɣa zedɣen, lma'awi lmutacerridin. Aytma-tneɣ icnan, mamec neẓra fiɛlan, ḍḍahira n ttacerrud ɣas athar silbiyya kathira, yaɛni, x lmujtamaɛ-nneɣ. Zi lathar-a, athar ijtimaɛiyya. Walakin ixess-aneɣ ad nesseqsa d amezwaru, ad neg ijj useqsi: mayemmi i tektar ḍḍahira-ya tanita? Ntaf dinni aṭṭas n lasbab, mamec neẓra aǧinna, walakin dinni asbab nneɣni i iǧǧan d timeqqranin wa xasent nessiwir ca, fa labudda xasent nessiwir. Dinni ma yusemma bi ɣiyab lɛadala lijtimaɛiyya. Dinni, yaɛni, ttṛwa wa ṭṭikkwiḍ ca ɣa marra iwdan i izeddɣen di tmwaḍt-nni i di ttɛicen. Llah subḥanahu jalla wa ɛala, rumi ixerreq tamwaḍt-a, aytma d yesma iɛizzen, ixerreq dayes marra n ḍḍuruf, yaɛni, iǧǧan tiṣebḥanin, izi ɣa ɛicen-t iwdan ijj n lḥayat tamezdaget tecna-ya aṭas. Ṛebbi lɛalamin ixerreq-aneɣ lbar, ixerreq-aneɣ lebḥar, isenj-aneɣ ajenna, tamwaḍt, Llah subḥanahu jalla wa ɛala isnuffa dayes aṭas n lxayrat, issemɣad dayes aṭas n lxayrat kadalik. Lebḥar, lḥemdulillah, ad taf-d iɛemma kadalik s lxayrat d nniɛam, iserman, ila ɣayri dalik. Mara akka ara nfaq, ijj n tewziɛ ɛadil i ttṛwa-ya tanita i yegga Ṛebbi lɛalamin di tmwaḍt-a. Mara akka tamwaḍt, matalan, days 8 melyar n iwdan, lxayrat i-yeǧǧan di tmwaḍt mumkin a zays ɛicen 16 milyar n-iwdan ɛala laqell, yaɛni dublin niɣ triplin. Fa xminni nttseqsa, mani tuḥ ttṛwa-ya, rubbama a-t-naf deg ifassen n-ijen nisba ṭameẓẓyant n-iwdan 10 neɣ 15 neɣ ɣer 20 di mya, fi ḥin ja 80 d 90 di mya n-iwdan ɛezzun aɣrum yuzɣen ɛad, daysen mezri n baṭaṭa, daysen mezri n waṭas n leḥwayeǧ i-yeǧǧan timeẓẓyanin. Fa tanita, ijjen lmes'ala taɛfant. S uyinni, ixessa imucan n-lmes'uliya, ad inin iwdan i-d-iǧǧa lamana, izemman ad isin amnus i-iwdan, yaɛni ad isin yiri liman ad ssnen illa ad ttwaḥasben tiwca, fa wa txemmiren ca rknuz, wa innama ad nefqen fi sabil Llah taɛala, u kul ijjen ad t-yawweḍ lḥeqq-nnes, wa ǧbuḥu ma ittar ad iffeɣ, ad isserqa ifassen i-iwdan, wa innama ad t-yawweḍ lḥeqq-nnes ar tawwaḍt n taddart-nnes. Kadalika ɣas athar ɛala lmustawa liqtiṣadi. Mathalan, mara nuḥ ɣa ssiyaḥa, xminni tseqsid ca n-iwdan, ma immi wa tteggem ssiyaḥa ɣer temdint n-wayefrani, ay tamdint, mathalan, di tmwaḍt-nnex, qqaren-ac wa di temdint-nni days aṭas icemkan. Yaɛni ktan icemkan, yaɛni tekter tuxxuna, yaɛni kter lijram, yaɛni kter lfasad, yaɛni kter lamraḍ, yaɛni wa dinni bu lamen, yaɛni mumkin ad yiri lɛunf, mumkin ad-ac acan f ay weqt, mumkin ad-ac aẓen ṭumubil, mumkin ad-ac kkten mmic, mumkin ad-ac ɛeddan x temɣart, mumkin wa teffɣed bu di lweqt i texsed ccek s tjirt, mathalan, wa nita d ijjen ssabab. Kadalika antaf, yaɛni, ikter liɛtida ɛala lmumtalakat lɛamma wa lxaṣṣa. Mathalan, tafed ijjarda tɛeddej marra, rkrasi, yallah, lbaladiya tegga rkrasi cahrayn, 3 cahur, di ca n-umcan, xminni ɣad aḥda tafed rkrasi-nni di ijjarda marra arẓen, tafed aṭas n leḥwayeǧ xarrbent. Ma immi? Liannahu yina, yaɛni, lmucerrḍin-a, tafed stehlaken lmuxeddirat, neɣ tafed tteggen ca n leḥwayeǧ tiɛeffanin, fa ṭṭaẓẓan kulci wa tticin, purki wa ttirin bu di rbar-nsen. Tumma ɣas athar kadalika silbiya x ṣṣiḥḥa n lfard, wa ǧ bu x lmujtamaɛ, wa, mathalan, tafed lmucerrḍin-a, daysen aṭas n lehracat. Mumkin daysen tafed sida, daysen tafed l'aids, daysen tafed ssaraṭan, daysen tafed, yaɛni, lvirusat-a intacaṛen di lɛalam. Walakin wa ssinen. Kadalika, ɛala lmustawa nnefsi, ad tafed ɣasen liktiab, ad tafed ɣasen nfisam ccexsiya, ad tafed ɣasen, yaɛni, lehracat d imeqqranen, u rubbama lehracat-a ad n-ssiwḍen ar lintiḥar. Tiwca fawicc a tẓad, tɣad di ca n lmawqiɛ, neɣ di Facebook, ad twarid ca n ijjen aqa yuyir ixef-nnes ɣa ca n ssjart, yenɣa ixef-nnes. Ma immi? Liannahu wa yufi wi t-ɣa iḥman di lmujtamaɛ. Kadalika, iḥenǧaren imeẓẓyanen, mamec nniɣ, ad ǧin, ad tafed teɣtaṣaben-ten, ad tafed tekafesn xasen, timɣarin kadalika, ad tafed win tistiɣellan jinsiyan, ma immi? Liannahu, waxxa tibuhariyin ttɛicent di barra, staɣellan-tent, ma immi? Purki wa ǧǧun-t ɣa iḥman. Fa nes'al Allah subḥanahu ǧalla wa ɛala ad aɣ-yaḥm, ad yaḥm l'umma-ya. Qim akinax, a nẓar l'ara d iseqsan n aytmatnex, wa dɣa ad ndur, in ca Allahu taɛala. Aseqsi-inu i uselmad-nnex, xseɣ ad sneɣ min, yaɛni, lḥukm n l'islam x ttacerrud akked lmutacerridin. Xseɣ a steqsiɣ a ustad lɛellama, min iqad ddin di ttacerrud? Min ɛnan d imesrayin nni s ixis a nṭuṣṣa iwdan diniyan, ḥuma a nksi lmutacerridin, ḥuma a nḥedd zi ttacerrud. Xseɣ ad sneɣ ɛawed min iɛna lɛawaqib n ttacerrud di lmujtamaɛ. Aytma d yessma, mamec tessnem marra, bi anna l'islam yekca ijjen qima ṭameqqrant i iwdan. Fa qbel ad awḍen iwdan-a ad irin mucerrḍin neɣ mutacerridin, ad irin tmenḍan di zzenqet neɣ di barra, l'islam iqqar-anex ixeṣṣa wa ntakkwid ca ɣer lmerḥala-ya tanita. S uyinni, xminni nessawar x lḥuquq n iwdan, ntaf issawar x lḥeqq n bnadem ḥetta qbel ad ixreq. Fa l'islam iswejjad-anex qbel ad nejj iḥenjan, isremmad-anex mamec ɣa negg a nixḍa tamɣart, u isremmad-as i temɣart kadalika mamec ɣa tegg a tixḍar ayaz. Lḥadit-a iqqar-aɣ deg-s Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bi annahu tamɣart imejj-itt bnadem x rebɛa n leḥwayeǧ. Ya imma x wegra-nnes, ya imma x zzin-nnes, ya imma x lḥasab-nnes d nnasab-nnes, ya imma x ddin-nnes. U itweṣṣa-yanex iqqar-aɣ xzam tenni i d-iǧǧa ddin, mara texsem a tirim zeg iwdan i ɣa iɛicen hnan di tudert-nsen. Taribat yadak, bimeɛna, qqaren lɛulama, yaɛni, iltaṣaqat bil-ard min ciddat lfaqr. Walakin ɛala taqdiri meḥduf. Yeɛni, qa mara wa tiwyem tenni i d-iǧǧa ddin, mumkin ad awem-tkemmel kenniw d imesɛan, wa tkemmel i taṛwa-nwem d lmucerradin. Liannahu zzuja ṣṣaliḥa, nettat i iǧǧan d apilar ameqqran, isbeddan aqiḍun, yeɛni, n taddart, n rrɛucc-nni, n l'usra-nni. Kadalika, itweṣṣa l'aba d awliya l'umur, iqqar-as Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. Mara ka yus-d ɣar-wem ca n yijjen, taḍam x ddin-nnes. Cuf, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-ac, yeɛni, taḍam x ddin-nnes d l'axlaq-nnes. Twaram-t mutadiyyin, walakin wa ǧi bu tadayyun-nni n lhamajiya, ttaɛṣṣub, kda, qa din rebɛa n lmutadayyinin, walakin l'axlaq-nsen, اللهم اغفر لنا ولهم. Yeɛni, taḍam x ddin-nni d l'axlaq-nni. Dinni ddin, tadayyun, u dinni l'axlaq. Bnadem mara dayes l'axlaq, ɛemmas ad ac iǧǧ iǧǧi-c. Ɛemmas ad t-inḍa ɣer berra. U xmi nessawel x ttacerrud, wa nessiwel ca x iḥenǧan waha, qa ad tafed ḥetta tiḥenǧirin. Ad tafed mutacerrida nix d tabuhrit, tmenḍa di zzenqet. Mayemmi? Bal aktar ad tafed istehlak lmuxeddirat, teggent tisinaf-nni, tneffḥan ila ɣayri dalik. Rubbama ad tafed li'annahu yus-d ca n yijjen ixḍeb-it x baba-s, baba-s yugi ad t-ikc i wenni, li'annahu faqir, suɛluk, wa ɣas, wa ixeddem bu aṭṭas, niɣ wa ɣas bu tmenyat aṭṭas, nettat tuɣa texs ad t-tawi. Fa tafed, yeɛni, tenḍar ixef-nnes ɣer zzenqet, ijjen l'uslub n l'iḥtijaj, yeɛni, bayna qawsin, x diktaturiyya-nni i tufa di taddart. Kadalika l'islam, aytma d yessma, mayemmi d-anex isermad manaya, bac tarwa-nnex wa tmenḍan ca ɣer berra, li'anna mara aryaz iṣbeḥ dayes ddin dayes l'axlaq, tamɣart teṣbeḥ dayes ddin dayes l'axlaq, akid inni d ɣa ǧǧen, iḥenǧan-nni, ad yili daysen ddin, daysen l'axlaq, ra nitni. Lidalik iqqar-ax Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: تخيروا لنطفكم. Yeɛni, qbel ad tixḍa tamɣart i ixef-nnec, ixḍar-as yemma-s i mmi-s. Xminni d ɣa imɣar ac yini: Ɛafak a baba, tixḍad-ay ijjen xa n yemma, tegga day rxar, tṛebba-yi s lḥanan, wa ǧi bu s lɛunf d iɣuyyan, tukta-yi, ɣer minni ufiɣ ixef-inu di zzenqet. Fi lḥaqiqa, dinni ḥuquq katira yukc-itent ddin-nnex i iḥenǧan, walakin ad ktafiɣ s manaya, ad ntaqleɣ ɣer ijjen ssu'al nneɣni zi l'as'ila ttafaɛuliyya n ijj uma-tneɣ. Iqqar-aneɣ: ma wa twirim bi anna ṭṭalaq ra netta d ijjen ssabab zi l'asbab i zi tentacar ḍḍahira-ya tanita n ttacerrud? Fiɛlan, nida-d manaya ɣ umezwar, ad tafed ṭṭalaq d ijjen ssabab d ameqqran. Walakin ṭṭalaq-nni, min ɛnan l'asbab-nnes? D manaya i xef nessawal. Ya imma ca n ijjen iruḥ ɣas ixḍeb ca n ijjen nneɣni ɣer iǧǧi-s, ikc-as iǧǧi-s-nni, bla ma isseqsa x ddin-nnes, l'axlaq. Ixzar, inna-s: min txeddmed? Mecḥar trebbḥed? Fa s uyenni neqqar i aytmat-nneɣ bi anna أبغض الحلال عند الله الطلاق. Qa wa dinni bu ca n lḥajet icah-it Allah subḥanahu jalla wa ɛala ikta zi ṭṭalaq. Mayemmi? Li'annahu ttaḥen aṭṭas n iwdan ḍaḥaya i ṭṭalaq-nni. Itsebbab di tecrid aṭfal, itsebbab di temziq mujtamaɛ, itegg macakil timeqqranin. S uyenni, aytma d yessma iɛizzen, xminni d xa-wem ɣa isqaqeb ca n ijjen, seqsam x ddin d l'axlaq d amezwaru, qbel ad tseqsam mecḥar i irebbeḥ, nix mecḥar i ɣas deg urasmar. Qa ya Ṛebbi lɛalamin iḍmen-aneɣ rrizq-nneɣ merra. Iqqar-aneɣ: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Qa Ṛebbi lɛalamin ikteb-awem arzaq-nwem, mecḥar i ɣa teččem, mecḥar i ɣa tɛicem, zeg ujenna qbel tammurt. Wa bettali, wa nkessi bu amnus i arzaq, innama a nisi amnus i iǧǧi-tneɣ mani ɣa tɛic, i wayyawen-nneɣ qbel ad asen, mamec ɣa ɛicen, mamec ɣa rebban. Mant d ddenb i ɣasen ɣa iḥenǧan-nni imeẓẓyanen, itafen ixef-nsen mmenḍan di zzenqet? Li'anna baba-s d abuhari, nix yemma-s wa teǧǧi bu deg ubrid n Sidi Ṛebbi lɛalamin, walakin netta min igga, min igga wanita? Wa iggi ra d ijjen ddenb. Tuɣa din ca n nnezwa ɛabira, nix ca n ccehwa, ɣa ca n ijjen zi lwalidin-nsen nix s tnayen, lebban ccehwa-nni, walakin wa s-ggin bu leḥsab-nnes i netta, d lmusteqbel-nnes, wa ggin bu leḥsab i ixef-nsen, bi annahu ad ttwaseqsan yawm lqiyama. Aytma d yessma, ar danita takwaḍex akiwem ar uneggar n txraṣt-a, ar ɣa nemselqa di ca n txraṣt nneɣni, in ca Allahu taɛala, neǧǧa kenniw di laman d lehna, u neqqar-awem a kenniw iḥfeḍ Allah subḥanahu jalla wa ɛala, ad awem iḥfeḍ wi xa-wem iɛizzen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.